Fakatapu ki he taʻehāmai, ki he kakai tupuʻa e fonua ko Kenipela, kakai Ngunnawal pea mo e faʻahinga Ngambri. Ki he tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e talafekau lahi mei Tonga ki ʻAositelēlia. Ki he houʻeiki kotoa pē ʻoku meʻa mai he pongipongí ni, kau tauhi fonua, haʻa matāpule, kau taki lotu, Tonga, sola mo e vūlangi. Ko e pongipongi Falaite, ʻaho 5 Maʻasi, 2021, ko au Luseane Lafitani ʻi he loki fakamafola mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi loto Kenipela. Ko e pongipongi fakaʻofoʻofa eni pea ʻoku ʻi he polokalama ʻa e pule lahi pe ko e Chancellor ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, ko ʻInoke Fotu, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea mo e puleako, Palōfesa Siosiua Lafitani. Ko e polokalama eni ʻa e Loʻau mo Māmani, pea ko e kaveinga he pongipongí ni ko e Vavanga ki he Ako. Mālō hoʻomou meʻa mai, kae hoko atu e polokalama, ʻe fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo palōfesa ko eni ke fai e polokalama ʻa e Vavanga ki he Ako, Loʻau mo Māmani. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou tui ʻoku kei moʻua mai ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau kae toki hū mai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he fakatapu naʻá ke fai mo hono talitali lelei ʻa e houʻeiki pea mo hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he fakafeʻiloaki, pea ʻoku ou kaungā talitali lelei kimoutolu, pea mo Luseane, ʻi he pongipongí ni, ki he konga ua ʻo ʻetau polokalama Loʻau pea mo Māmani. ʻA ia ko e kaveinga ʻoku fai ki ai e talanoa ko e Vavanga ki he Ako, ko e hoko atu eni ʻa e konga ua. Pea ʻoku ou tui Luseane, ke u kiʻi hanga pē ʻo lave ki he konga ko ē naʻá ta ʻuluaki talanoa ki ai, pea naʻe ʻi ai foki ʻetau hiki hono ua, pea ʻi ai e kiʻi palopalema fakatekinikale ai, tau fakamālō eni ko eni ʻoku lava ʻa ʻetau hiki hono tolu, ē? ʻA ia ko e hiki eni hono ua, ka ko e hiki hono tolu naʻe ʻi ai e kiʻi palopalema, ʻa ia ko e konga ua eni. Ka ʻoku ou kiʻi fakamanatu pē ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai. Ko e Vavanga ki he Ako, ko e talanoa ki he ngaahi ʻuhinga ʻo e ako ʻi heʻene tukuʻau mai mei he ngaahi sivilaise kehekehe, ʻa ia ʻo aʻu mai ko eni ki he ʻahó ni, ē? Pea ʻoku fiemaʻu he foʻi polokalama ia ko eni ke ne hanga ʻo hulu mai ngaahi tuliki kotoa pē fekauʻaki mo e ako. Pea ʻi heʻene maʻalaʻala ia, te tau hiki atu leva ki ha kaveinga ʻe taha ʻi he foʻi tōpiki pe ko e kaveinga fakalūkufua ʻo e Loʻau mo Māmani, ē? ʻIo. ʻA ia ko e meʻa ko ena ʻosi kamata mai ʻetau ʻuluaki polokalama, ko ʻeta hanga huluʻi mai ʻa e anga fakaefilosofia, pe ko e fakaʻekatēmika, mo e anga fakangāue ʻo e ako, ē? Pea te tau ngaʻunu māmālie atu pē ai, ka ʻoku ou tui, ko ʻene tukuʻau mai ko ē e ako, tau feinga ke tau hanga hulu ʻene ʻulungaanga ko ē ʻi heʻene tukuʻau mai Kalisi, ʻi heʻene tukuʻau mai he ngaahi sivilaise kehekehe. Pea mo hono anga fakaenofo pē ʻi he ʻatamai, pe ko e fakaʻuhinga, pea mo hono anga ʻi heʻene fekauʻaki pea mo e taukei, pea mo e ako ke ngāue, hono fakalea he ʻahó ni mo e ako ke fakakaukau. ʻA ia ʻoku hoa mai ia fekauʻaki mai mo e filosofia ko ē ʻa e Loʻau, ē? Ka te u fakafoki atu Luseane, ē? Naʻe mahuʻinga foki ʻe Siua ke kau mai ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ki he talanoa he pongipongí ni he naʻe ʻikai ke lava ʻo fakamafola e talanoa ʻi he uike kuo ʻosi. Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga ko e meʻa fakatekinikale. Ko ia. Kae kehe ʻoku kei feingaʻi maʻu pē ke hū mai ʻa ʻInoke. He ʻoku ou fiemaʻu ke fai ʻene talanoa ki heʻene fakakaukau ko ē naʻe faʻu ʻaki ʻa e filosofia ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ko e ako ke fakakaukau. ʻIo. Pea naʻe mālie ʻaupito ʻene kamata fakamatala mai ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ʻo kapau heʻikai ke lava mai ʻa ʻInoke he pongipongí ni, ʻofa pē ʻe lava. Mahalo ʻe Siua ko e meʻa ko ē ʻoku ou kiʻi fie talanoa ki ai he pongipongí ni, ko e fakakaukau ko ē ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu, ki hono ʻuhinga naʻá ne hanga ʻo ʻomai ʻa e filosofia ko eni ki he Loʻau, ke tau ako ke fakakaukau. ʻIo, naʻá ta ʻosi kamata talanoa foki ki ai, ē? ʻI heʻeta ʻuluaki polokalama ko ē ʻa e Loʻau mo Māmani, ē? Pea naʻá ku lave ai Luseane ki he ʻuhinga ko ē naʻá ne tuku mai, pea ʻoku ou tui te u toe lave pē ki ai, ē? He ko e foʻi ʻuhinga ko ē hono ʻomai, ko e ʻuluaki, ko ʻene pehē, ʻoku fiemaʻu ʻi he kamata ko ē ʻa e Loʻau, ʻa e foʻi ʻunivēsiti ke kamata mo ha foʻi filōsofia foʻou. Ē? ʻA ia, pe ko ha foʻi kaveinga siate folau fakaako foʻou. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe fai ai ʻa e vivili pē ʻa e Loʻau ia, ʻa e poate, ke kumi ke maʻu ha foʻi siate folau, taumuʻa ʻo e ako ke kamata ʻaki e ʻunivēsiti. Ē? Pea fai ʻa e, ko e ngaahi fakakaukau, pea ʻomai ai ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau e foʻi fakakaukau ko e ako, ke ngāueʻaki e foʻi fakalea ko ē. Ako ke fakakaukau pe ko e ako, ʻi hono toe fakaloloto atu ko e ako ke vavanga. Ē? ʻA ia ko e, ka ko e toʻo mai ko ia ko e ka foʻi kaveinga foʻou. Ē? Ko e foʻi kaveinga ko ia, fekauʻaki ia pea mo e foʻi fakakaukau ʻa ʻAlisitōtolo ʻisa, he ko ia naʻe kau ʻi he kau Kalisi naʻe fuofua nofo fakaikiiki mai ki he mahuʻinga ʻo e reason, thinking, pea mo e, pe ko e fakakaukau. Ē? ʻA ia ko e, pea naʻe tānaki mai ki ai ʻa e talanoa ʻa Huʻakau ki he tangata ko ia ko e filōsefa ko ē ko Martin Heidegger. Ē? ʻA ia ko Martin Heidegger, naʻe lahi taha ʻene ngāue ai ʻi he fekauʻaki mo e thinking ʻi he senituli kuo ʻosi, ko e tangata Siamane. Ē? Pea toki fakakau mai leva ngaahi fakakaukau kehe fekauʻaki pea mo e ako. Ē? Ko e anga foki ʻetau nofo Siu mo ʻetau moʻui fakaʻaho, ʻoku tau pehē foki ʻoku tau fakakaukau. Ē? Ko ia. Tau ʻā hake he pongipongi ni, pea tau fakakaukau ʻetau kiʻi meʻakai ki he pongipongi, pea tau fakakaukau e ʻū meʻa ke tau ō ʻo fai he ʻaho ko ia. ʻIo. ʻA ia ko e talanoa ko ena ʻa Palōfesa ki he ako ke fakakaukau. ʻOku kehe nai e fakakaukau ko ia mei he fakakaukau ko ē ʻete nofo fakaʻaho, ē? Ko ia. He pehē mai, ʻoku ou manatuʻi he polokalama naʻa ke talanoa ai. Naʻe pehē mai e tokotaha ia, ʻoku tau fakakaukau pē. Pea ko ʻetau ō ki he ako, ʻoku tau ō ʻo ako pea tau poto he fakakaukau, ē? Palani hā mo e hā. Ka ʻoku mahalo ko ʻeku ʻeke pe ko e foʻi filōsofia ko ē ʻa e Loʻau ke ako ke fakakaukau, ʻoku kehe nai ia mei he fakakaukau ko ē ʻi heʻete nofo fakaʻaho? ʻIo ko e, ʻoku kehe ʻaupito Luseane, ē? Ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi heʻeta ʻuluaki talanoa ki he konga ʻuluaki ko ē ʻo e Loʻau mo Māmani. Ē? ʻA ia ko ʻeta ʻuluaki talanoa ko ia, naʻa ku lave ai ʻoku ua ʻa e sio ko ē ki he thinking, pe ko e fakakaukau, ē? ʻOku ui ʻe he kau filōsefa ko e calculative thinking, ē? ʻE he kau filōsefa ʻe niʻihi, ʻa ia ko e ʻuhinga, ko e fakakaukau angamaheni pē ʻi heʻetau moʻui, heʻetau nofo. He ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sokolatesi, ko e foʻi fakafaikehekeheʻanga mahino ia ʻa e tangata pea mo e monumanu, ko e lava ʻa e tangata ko ē ʻo fakakaukau. Reason. Reason ʻi he ʻuhinga loloto. ʻOku lava pē mo e fanga manu naʻa nau sio ki ha meʻa pea ngāueʻaki ʻenau ʻatamai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he faʻahinga loloto ko e rationality, ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe ʻAlisitōtolo. ʻA ia ʻoku tau pehē ʻoku tau nofo fakaʻaho, ko ʻetau fakakaukau, it's like automated. ʻIo, ʻoku routine hono, ko e fakalea ko e kau filōsefa, ko e calculative. ʻA ia, ko ʻetau ʻā hake pau ke tau fakakaukau, ko e ngāue hangatonu pē ʻa e ʻatamai pea ʻoku ui ia ko e taukei, ē? Pea ʻoku ʻi ai pē ʻilo ai, pea ʻoku ʻi ai poto ai, ʻi he foʻi moʻui fakaeʻaho. Ke tau ʻā hake pau ke tau teu kaukau, fai ʻetau breakfast, ʻoku te ʻalu ki he ngāue, ʻoku ʻi ai ʻete polokalama ke te fai he ngāue, ē? Pea ko e ʻū meʻa kotoa ko ia, ʻoku tau ngāueʻaki pē, pea ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he kau pālangi, ko e thinking, ko e fakakaukau. Ē? Fakakaukau, ʻai hoʻomou meʻa pē mo e fakakaukau. Ka ko e ʻuhinga fāsiʻi ia ʻo e fakakaukau ʻi heʻeku fakamatala ʻaʻaku. Pea ko e leva hono ʻuhinga fālahi ʻo e fakakaukau, ʻa ia ko e naʻe ʻuhinga ai hono ʻai e foʻi filōsofia ko ē ʻa e Loʻau. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga fālahi ia ko ē ʻo e fakakaukau. Ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga naʻa nau fakalea, Luseane, he tau hiki ko eni naʻe palopalema. ʻA ia naʻá ku hanga fakalea ko e pehē, ko e, ʻoku fakatātā ia ki he foʻi lea ko e vavanga. Ē? Fakatātā ki he foʻi lea ko e vavanga. Pea ʻoku fakatātā ia ki heʻetau talanoa faka-Tonga, ko e fakamohe mei ʻulu. Ē? ʻA ia ʻoku fai ʻe he houʻeiki tangata, ko ʻenau maʻu ha ngaahi fakakaukau, pea ʻoku fakakaukau mahuʻinga ia ki ha meʻa mahuʻinga. Ē? Ki he fonua, pe ko e kāinga, pe ko e hā. Pea ʻoku tuku pē ia ʻi ʻulu ʻi heʻene tokoto ko ē ʻa e tangataʻeiki, pe ko e tokoto ʻa e ʻulumotuʻa, ʻo fakamohe mei ai. Pea fai ai pē hono toutou tānaki ki ai e ʻū meʻa, toe fekumi ʻo loloto ange, toe fai e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ʻalu ai pē, ʻo matuʻotuʻa e foʻi fakakaukau. Pea ʻoku ofi leva ia he thinking ko eni, he fakaʻuhinga ko eni, pe ko hono fakalea ko e vavanga. Ē? ʻE mahalo pē ʻoku, pea kehe leva, Luseane, ʻa e fakakaukau ʻi heʻetau angamaheni, ʻi heʻetau ngaahi ngāue angamaheni fakaʻaho, pe ko ʻete fakakaukau ki ha faʻahinga ngāue ʻoku fai, ʻoku kehe ia mei he foʻi filōsofia ko eni. Pea ʻoku fekauʻaki e foʻi filōsofia ko eni mo e ʻuhinga fakaako, ʻuhinga fakafilōsofia, ʻi he ʻuhinga fakasaienisi, ʻo toe loloto ange pe ko hono fakalea ko e ʻuhinga fakaevavanga. Ē? ʻIo. ʻI he ngaahi seminā ko ē kimuʻa ʻa e Loʻau naʻá ke fakalele ki he thinking. ʻIo. ʻOkú ke talanoa lahi ki he tangata filōsefa ko ē naʻe ʻomai ʻe Palōfesa Huʻakau, ke tau sio ki ai, ʻa Martin Heidegger ko e Siamane ko eni. Naʻe pehē ʻe Siamane ko eni te te ako, pea tau lele, pea tau lau tohi, pea tau hā fua. ʻOku teʻeki pē ke tau aʻu tautolu ki he thinking ko ē ʻokú ne pehē ko ē kuo tau aʻu ko ē ʻo thinking. ʻA ia pe ko fē nai taimi ko ē te tau sio ai ko ē ʻi heʻetau ako, mo ʻetau lau tohi, mo ʻetau fekumi, mo ʻetau vakili, mo ʻetau vavanga. Ko fē nai taimi ko ē te tau pehē ai, kuo tau aʻu ki he foʻi meʻa ko ē ʻoku lau ki ai ʻa Martin Heidegger, pe ko Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Kuo tau lava eni he ʻahó ni ʻo thinking, ʻo fakakaukau. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku fakamanatu mai ko ē ʻe Martin Heidegger, ko e thinking ko ē pe ko e vavanga pe ko e fakakaukau ʻoku talanoa ki ai e Loʻau ʻi heʻene filōsofia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku tupu fakanatula. Ē? Ke pehē ʻoku fāʻeleʻi mai tautolu hangē ko e fakatapu. ʻOku pehē ko e fāʻeleʻi mai, ʻoku fāʻeleʻi mai, ʻoku pehē ʻokú te haʻu pē mo e foʻi ʻilo mo e foʻi fakaikiiki ʻo e meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e fakakaukau. Ē? ʻOku ʻikai ke fāʻeleʻi mai kita ia mo e thinking ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe Martin Heidegger, ko e meʻa ia ʻoku tala mai ko ē ʻe he kau filōsefa naʻe ʻuhinga ki ai e talanoa ʻa Huʻakau, sai ko Huʻakau ʻoku ʻatā ka te Mālō ʻaupito, ʻInoke. ʻOku ʻuhinga mai ʻa Huʻakau ia ka ʻoku sai he hū mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku pau ke akoʻi ia. Ē? ʻIo. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku haʻu fakanatula. ʻOku haʻu fakanatula ʻa e, ʻe malava ke ʻilo ʻe he tangata ia. Malava ke ne taukeiʻi ko e foʻi maka ʻe ua, ʻoku taha ē pea ua ē, tānaki ia. ʻA e 1 mo e 1, 2, pe ko e 2 mo e 1, 3. Ē? Ka ko ʻene faʻahinga vavanga ko ē naʻa tau kamata talanoa ki ai heʻetau polokalama ko eni ko ē naʻe kiʻi palopalema. ʻOku makehe ʻaupito ia, pea ʻoku ou tui ʻe hū mai ʻa Huʻakau ai, Luseane, kae tuku atu ki ai, kuo pau ke akoʻi ʻatamai ʻa e tangata. Ē? ʻIo. Mālō ʻaupito ē Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Mahalo ko eni kuó ke hū mai ki he studio, ʻoku teʻeki mahino siʻi pe kuo hū mai ʻInoke pe ʻikai. Ka ʻoku mahalo ʻe tuku e toenga e foʻi fehuʻi ke hū mai ʻa Huʻakau ʻo ʻai haʻane talanoa ki ai. ʻOku ou tui, ʻe Luseane, ʻoku toe kiʻi puli atu ʻa Huʻakau ka te u vakai ki ai ke toe hū mai ki heʻetau loki conference. Ka ke hoko atu pē koe ʻeta talanoa, mālō. ʻIo. Ko ʻeku sio ko ē mahalo ki he talanoa ko ē ki he ako, ē? Ko ʻetau vavanga ko ē ki he ako, ʻoku mahalo ʻoku fiemaʻu ke, ko e meʻa ʻoku ou fie ʻilo ki ai, ʻoku ʻi ai e ʻū particular subjects pe ko e ngaahi lēsoni ʻoku akoʻi ʻi he Loʻau. ʻIo. Ko e ngaahi lēsoni ko eni ʻoku kehekehe, ko e filōsofia, ko e technology, ko e hā fua e ʻū meʻa ko ē, ʻū course ʻoku foaki ko ē he Loʻau. Ko e meʻa mahalo ʻoku ou fie ʻiloʻi, ko e ʻū course ko ē ʻoku ʻomai ko ē he Loʻau ki he tamaiki ako, ko e hā hono ʻū faikehekehe ʻū meʻa ko ē ʻoku, ē? ʻA e ʻū particular courses ko ē ʻoku ʻomai, he ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ke te lele kita mo ia, ke te ako, ē? Fakafoʻi meʻa ē ʻoku pau pē ia he te hū ki he Loʻau kuo pau ke ke ako filōsofia. Ē, kuo pau ke ʻai ha fakafoʻi meʻa he technology. Mālie. ʻA ia ko e hā, ʻi he fokotuʻutuʻu ko ē ʻū lēsoni ko ē ʻa e Loʻau, ko e hā hono ʻuhinga pe ko hono, ʻIo, ko e tuʻu fakaemalaʻe ʻa e ako, Luseane, ʻoku meimei vahe ua ʻi heʻene tukuʻau mai. Ē? ʻA ia ko e tafaʻaki ʻa e saienisi, pea mo e ngaahi malaʻe kotoa pē ʻoku fekauʻaki ki he saienisi, pea mo e tafaʻaki ʻa e ʻaati. Ē? ʻA ia ko e tafaʻaki ʻa e ʻaati, mo e tafaʻaki ʻa e saienisi. Ka ʻi he tuʻu ko ē ʻa e saienisi mo e ʻaati, ʻoku toe ʻi ai leva ʻa e foʻi vahe tolu ai, ʻa ia ko e tafaʻaki ʻa e filosofia, tafaʻaki ʻa e ngaahi social sciences, pea mo e ʻaati, pea mo e tafaʻaki ʻa e saienisi. Ē? Pea ko e tafaʻaki leva ʻa e saienisi, ʻoku ʻi ai ʻa e tafaʻaki ki he ngāue, ako ke ngāue. Ē? ʻA ia he ko e ako ko ē ke ngāue he tukuʻau mai ʻa e ako, ʻoku fekauʻaki ia tefito mo e saienisi. Pea ko e ngaahi malaʻe ko ē ʻo e social sciences, ko e ngaahi malaʻe ia naʻe tupu mai mei he malaʻe filosofia, mo e malaʻe ʻo e ʻaati, pea toe tupu mai pē mei he malaʻe ko ē ʻo e saienisi ʻi he tukuʻau mai. Ē? ʻA ia kau toe kiʻi huluʻi atu ʻa faʻa lahi atu, Luseane. Tau pehē pē he tuʻu he taimi ni he talanoa ʻoku konga fā. ʻOku tuʻu mavahe filosofia, ʻoku tuʻu mavahe ʻa e ngaahi malaʻe ʻaati, ʻoku tuʻu mavahe ngaahi malaʻe social sciences, pea ʻoku tuʻu mavahe ʻa e malaʻe ʻo e science, pea mo e ako ngāue. Ē? ʻA ia ko e malaʻe ko ē filosofia, ko e nofo pē ia he ʻatamai. Ē? He fakaʻuhinga. Ē? ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamavaheʻi ʻa e nofo ʻi he ngaahi fehuʻi lalahi ko ē ʻo e malaʻe ako. Ko e hā ʻa e ʻi ai, ko e hā ʻa e ʻilo, ē? Ko e hā ʻa e pehē ʻoku mālohi ange ʻatamai ʻi he ʻi ai. Ngaahi fehuʻi lalahi pehē fekauʻaki mo e ʻatamai, ē? Pea ko ʻene hanga fehuʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau lalahi, ʻa e nofo ʻa e filosofia, mo ne hanga fehuʻi pe ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū meʻa ko ia pe ʻikai. Pea ʻoku anga fēfē ʻa ʻetau hanga ʻo ʻilo atu. Ē? ʻA ia ko ʻetau haʻu ko ē ki he fehuʻi ʻaati, hangē ko ʻetau fakatātā ko e lēsoni ko e English mo e hisitōlia. Ē? Ko e ngaahi lēsoni ko ē ʻoku nofo ia ʻi he arts pe ʻoku ui ko e humanities. Ko e ngaahi lēsoni ʻoku fekauʻaki ia ki he loto mo e moʻui ʻa e tangata. Ē? ʻA ia ʻoku haʻu e hisitōlia mo e English ke hangē ko e meʻa ko e lea, ko e meʻa ʻoku nofo he moʻui ʻa e tangata. Haʻu e hisitōlia ke hanga ʻe he nofo ʻa e moʻui ʻa e tangata, ʻene ngaahi ngāue, ngaahi meʻa naʻe hoko. Ko hono fakatotolo ʻa e ngaahi events, ē, ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko. Pea ko ʻetau haʻu ko ē ki he malaʻe social sciences, hangē ko e anthropology, pea mo e sociology, ko e ako ia ki he anga ʻa e fengāueʻaki mo e fefoakiʻaki mo e fakafetongi e moʻui ʻa e fakatāutaha, ʻa e individuals. Ē? Pea mo e ngaahi kulupu. Ko e social sciences, ko ʻene nofo he moʻui ʻo e fakatāutaha ʻo siofi hangē ko e culture, anga e fakafetongi ʻa e moʻui ʻa e fakatāutaha, ko e ngaahi kulupu ʻi ha faʻahinga faʻunga. Ē? Pea ko ʻetau haʻu leva ki he saienisi, ko e saienisi ko ʻene ako ki he fakaikiiki ʻo e ngaahi meʻa, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo sivi, ko e hā honau fatongia ʻi he ʻi ai. Ē? ʻA ia pea toki haʻu leva ki he ako ngāue, Luseane, ko ʻeku huluhulu lalahi. Ko e ako ngāue, ko hono feinga ke fakamaliʻi ʻa e saienisi pe ko e ngaahi ako ko ē, pea mo e anga ʻo e ngaahi ngāueʻanga ʻi he fonua, ke maʻu ai e moʻui ʻa e kakai. ʻA ia ko e fakafaʻafaʻahinga ia, meimei fā ʻeku sio ko ē ko hono fakafaʻafaʻahinga nautolu. Neongo ko e vahe ua lalahi, ko e vahe ua pē ʻa e art, pea mo e science. Ē? ʻA ia naʻe ʻi ai e fokotuʻutuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻi he lolotonga fokotuʻutuʻu e ʻū meʻa ko ē ke akoʻi ʻi he Loʻau. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou fie ʻilo ki ai, teʻeki ai pē ke ʻasi mai ʻa ʻInoke. Ko e hā hono ʻuhinga meʻa kuo pau ai ke ako filosofia e tamasiʻi pe ko e fefine Loʻau? Ko e hā hono mahuʻinga ʻo e filosofi ʻi he ako? ʻIo, ko e filosofi foki ko e foʻi malaʻe ia. ʻA ia ko ʻeku pehē ʻuluaki ko e tamai mo e faʻē ia ʻa e ʻū malaʻe fakaako. Ē? He ko e tamai mo e faʻē ia ʻa e malaʻe ako. He ko e tupu mai ʻa e ʻū fuofua fehuʻi lalahi ki he ako, ko e tupu mai mei he malaʻe filosofi. Ē? Ko hono fehuʻia pe ko e hā meʻa ʻoku ʻuha ai, ko e hā meʻa ʻoku ʻi ai ʻi he ʻuha, ko e hā meʻa ʻoku ʻi ai ʻi he natula, ko e ngaahi fehuʻi ki he ʻi ai ʻa e ʻū meʻa mo ʻenau tupu mai, ko e ngaahi fehuʻi ia naʻe fai ia ʻe he filosofia. Fai ia he malaʻe lotu, ka naʻe toki hanga leva e filosofi. Pea ko e meʻa hono ua, ko e filosofia, ko e faʻahinga ako, Luseane, ko e poini ʻe taha, poini ʻuluaki ē, ki he tupu mai mo e hā meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū meʻa. Poini ua, ko e malaʻe ʻoku ne sio fakalūkufua ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo e moʻui ʻi ha faʻahinga malaʻe. Ē? Pea ko e ʻuhinga ʻe taha ʻoku tānaki ki he filosofia. Ko e malaʻe ʻoku ʻikai ha toe faʻahinga manako ʻana ke pehē ko e ʻai ke tānaki ki he ngāue, ko e ʻai ke tānaki ke maʻu ai haʻo moʻui. Toki ngaahi fehuʻi kehe ia. Ko e fehuʻi ʻoku fai ʻe he filosofiá ē, ko ʻene kumi pe ʻoku moʻoni, pe ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū meʻa, ko e hā honau ngaahi ʻulungāngá, ko e hā e meʻa ʻoku lava ai e tangatá ʻo fakakaukaú. So ko e ʻū fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ai e tangatá ʻo fakakaukaú. ʻOku nofo pē ia ʻi he foʻi tauʻatāina ʻo e ʻatamaí ʻa ʻene hanga ʻo fakaʻuhingaʻi. He ʻoku ui e filosofiá ko e ʻaati ʻo e fakaʻuhingá, ʻa e foʻi tafaʻaki ko e lōsiká. Ē? ʻA ia ko e mahuʻinga e filosofiá. Pea ʻoku hanga leva ʻe he Loʻau ʻo fokotuʻu ʻa e foʻi vaʻa ko ē ʻoku ui ko e rational studies. ʻA ia ʻoku akoʻi ai e foʻi malaʻe lalahi ʻe tolu. Ko e philosophy, ko e logic, ko e konga pē ia e philosophy, pea mo e ngaahi vaʻavaʻa kehe ʻo e philosophy, pea mo e vavanga pe fakakaukau. ʻA ia ko e foʻi vaʻa lalahi ʻe tolu, ko ʻete hū mai ko ē ki he Loʻau, kuo pau ke te ako e foʻi compulsory ʻa e rational studies. Tamasiʻi mo e taʻahine, tatau pē ko fē ʻunivēsiti naʻá ke hū mai mei aí, Oxford, Harvard, pe ko fē pē. Kuo pau pē ke ke haʻu ʻo ako e philosophy. Compulsory ʻe he Loʻau. Compulsory, kuo pau ke ke toʻo ia. ʻA e anga fakafonuá, pe ko ʻetau fatungamotuʻa ʻa e fonuá, ʻa e culture. Tatau pē, ko e tuʻu ko ē ʻa Loʻau meimei lahi fakamamafa ki he Tongan culture. Pea ko e malaʻe leva hono tolú kuo pau ke ke toʻo pe compulsory, ko e technology. Ē? ʻA ia ko e foʻi malaʻe ia ʻe tolu ʻi heʻetau silapá, kuo pau ke toʻo. Ka ʻoku ou foki mai, ʻoku ou tuku e culture mo e technology, ka ʻoku ou foki mai, Luseane, ki hoʻo fehuʻi ko ē fekauʻaki pea mo e philosophy. Ko e ʻuhingá ia. Pea ko e tui ko ē ʻa Loʻau, kapau he ʻikai ke ako e philosophy, lōsika mo e vavanga pe fakakaukau ʻe he tamasiʻi mo e taʻahine, pea ʻoku ʻikai leva ʻi ai ha mahuʻinga ʻene ako ia ʻaʻana. Ē? He ko e tamaʻimatá ia, ko e ʻelitó ia, ko e huituʻá ia. Ko e hā e mahuʻinga ke tau haʻu mo ako ki he lēsoni ko e hisitōliá, kae ʻikai ke te ʻilo ʻa e tamaʻimata ʻo e meʻa ko e akó? Pea ko e meʻa ko e ʻatamaí, ko e ʻatamaí ko hono fatongiá ia ke ne hanga ʻo ʻiloʻi mo fakakaukauʻi ha faʻahinga meʻa. Pea ko e fatongia ia ʻo e ʻatamaí. Well, like anything, mahalo ē, Siosiua, ko e foundation, ē? Mahuʻinga ʻaupito e foundation pea te toki fai ʻete langa meʻa mo e hā. Ka kuo pau ke tuʻu e foundation ke fefeka, ē? ʻIo. Pea toki ʻalu hake leva e ʻū meʻa, ʻa ia ko e whatever you put on top. ʻIo. Pe ko e langa, hangē ko e langa falé, ē? Pau ke lelei e foundation. ʻIo. Pea toki fai e langa falé, ka ʻikai ia ʻe holo ki hifo, ʻe holo e falé ki lalo. ʻIo. ʻA ia ko ʻetau sio ko e foundation ē ʻo e akó, ko e philosophy. ʻIo. Pe ko e logic. Ko e sio ko ē ʻū koosi ko ē e ngaahi ako, tau pehē ngaahi university Ivy League ʻa māmani. ʻIo. Ko e philosophy ʻoku very, ʻio, important. Tau sio ki he ANU. Ko ʻenau course ko eni ʻa e ako arts. ʻIo. Philosophy is in there. Kuo pau ke nau toʻo ʻe nautolu e ʻū courses ki he kau filosefa mahuʻinga ko ē ʻa māmaní. ʻO incorporate ia ki heʻenau ako art. ʻA ia ko e ako art eni ko ē hangē ko e tāvalivalí pe ko e ʻIo, ʻa ia ʻoku, he ko e meʻa ko ē, Luseane, ko ē ʻoku ou faʻa hanga fakamatalaʻi ki he fānaú ʻi heʻetau ngaahi seminā mo e ngaahi course. Ko ʻete ako ko ē ha faʻahinga lēsoni ʻi he talanoa akó. Ka ʻikai ke te ako e philosophy, hangē ko ʻeku lave ʻanenaí, pe ko e lōsikí, pe ko e vavangá. Ē? ʻOku ʻikai leva ke ʻi ai ha makatuʻunga ia ʻo ʻete fakakaukaú. Hangē ko e talanoá, ʻikai ke ʻi ai ha foundation. Ē? Pea te haʻu kita ia ʻo mahinoʻi ha foʻi lēsoni. Ka ko e meʻa fika ʻuluakí foki ia naʻe totonu ke te ʻuluaki ʻilo pe ʻoku anga fakafēfē ʻa e fakakaukau ʻa e ʻatamaí. Ē? He ko e meʻa ia ʻoku ke faʻa ako ʻi ai tau ka vei e palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ē? ʻOkú ne pehē ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ʻikai ke akoʻi he ngaahi university. Ko e akoʻi pe ʻoku fēfē ʻa e fakakaukau ʻa e ʻatamaí, ʻa e thinking, ʻa e foʻi fakakaukaú pē. Akoʻi ʻa e anga ʻa e fekauʻaki ʻa e fakakaukaú ia mo e ʻātakaí. Akoʻi e anga fakakaukau mo e fiká. Akoʻi e anga fakakaukau mo e hā. Ka ko e fakakaukaú ʻiate ia ʻoku nofo e Loʻau ʻo feinga ke fakaloloto aí. ʻI he philosophy ʻo e thinking, ʻi he lōsika ʻo e thinking, ʻo e fakakaukaú, pea mo e vavanga ʻo e fakakaukaú. Ē? Pea ʻoku ʻilonga leva ia ki he Loʻau, ka talanoa mai ha taha ia, pe ko ha taha ako, tatau pē ko fē hano faʻahinga malaʻe. Kapau naʻe ʻikai ke ako filosofia ia, pe ako lōsika, pe ako vavanga, ʻi he talanoa fakakaukau, talanoa ako. ʻOku ʻilonga pē ia mei heʻene talanoa. Ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia ko ē ki he Loʻau, ʻoku ʻikai ko e ako ia ke maʻu ha ngāue, neongo ʻoku maʻu pē ʻa e ngāue, ʻa e taumuʻa. Ē? ʻOku ʻikai ko e ako ia ke te milionea, ʻoku ʻikai ko e ako ia ke lava ai ke maʻu ha tuʻunga. Ko e ʻū meʻa ia ʻoku tānaki mai. Ko e ako ia ki he Loʻau, ko e akoʻi ʻa e tamasiʻi ke lava ʻo fakakaukau maama, lava ʻo fakakaukau lelei, lava ʻo fakakaukau loloto, pea ʻuhinga moʻoni ki ha faʻahinga meʻa. ʻO ʻikai ke ʻalu atu pē ʻo tō ʻi ha ngaahi fakatauele pē ia ʻoku ʻikai fekauʻaki mo e maama mo e moʻoni ha faʻahinga meʻa. Ko hono mahuʻinga ia. Ē? ʻOku ou manatuʻi e talanoa ʻa moutolu. Ko e talanoa ko ē ki ha taha, ʻoku te ʻiloʻi maʻu pē ʻete talanoa ki ha taha kapau ne lava ʻo fakakaukau loloto, ē? Ko ia, mālie. ʻA ia ko hoʻomou background ko ē ʻa moutolu mei ʻAtenisi, ʻi hoʻomou classical studies, Ko ia. pea mo e ako ki he kau filōsefa. Ko ia. ʻOku very obvious ia he taimi ni hoʻomou fokotuʻutuʻu ko ē ha ʻū meʻa. ʻIo, ʻio, mālie. Ko e ʻuhinga ʻoku ou sio atu naʻe ʻi ai hoʻomou background, hoʻomou foundation, Ko ia. mei ʻAtenisi. Ko ia. Hangē pē ko ē ʻoku te sio ki he, tau sio ki he tauʻolunga. Mālie. Ko hono akoʻi e tauʻolunga, hangē ko ʻetau sio ki he classical ballet. Kuo pau ke foki ia ki he foundation ʻo e classical dance. Mālie. ʻI ʻIulope ʻo ʻalu hake ai. Pea ko ʻeku sio ko ē kia moutolu, ko hoʻomou foundation ʻa moutolu naʻe langa ʻi ʻAtenisi. Ko ia. With your classical studies. Mālie. What do you think? ʻIo, ko e meʻa foki ko ia, kau kiʻi foki ki ai e Luseane, ē? Ko e fuofua ʻoange ʻo e faʻahinga ako ko eni e fakakaukau ki Tonga, ko e ʻoange ʻe he kau misinale. ʻA ia ko e ʻoange ʻe he kau misinale Katolika pea mo e kau misinale Uēsiliana, tefito kia Faifekau Toketā Molitoni. Ē? Ka ko e meʻa naʻe hoko naʻe holo ia. Naʻe ʻikai ke toe lava pukepuke mai ʻa e foʻi fakamamafa ki he ako fakakaukau hono fakahū ange. He ko e hū ange kau Falanisē mo e kau Pilitānia ko e taimi ko ē naʻe mālohi ʻa e ako ē ko ia ʻi muli. Ē? ʻA ia ko e meʻa ē naʻe hoko. Pea ko e kuonga pē ia senituli 18, 17, ngaahi kuonga pē naʻe ui māmani ko e kuonga naʻe toe fanauʻi foʻou e ʻatamai e tangata. Ē? Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻasi mai ko ē ki Tonga. Ē? Kae kehe, naʻe lele mai ʻa e ako ia naʻe pehē naʻe liliu ia ke fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e fonua ʻi heʻene haʻu. Pea ko ē leva ko Palōfesa Futa Helu ia naʻe toki ʻalu ange leva he 60 tupu ʻi he ʻosi ʻene ako he ʻUnivēsiti Senē. ʻO ʻalu ange leva ia ʻo toe fakafoki ange ʻa e foʻi laumālie ko ia. Ē? Toe ʻalu ange leva ia ʻo fakafoki ange. ʻO ʻai e niʻihi ko eni ʻo mau kau ai mautolu naʻa mau hū atu ki ai. Ē? ʻO mau hū atu ki ai, ʻo lava ai ke mau ako mei ai, ʻo fakavaʻe mei ai ʻa e mau ako, pea malava leva mei ai ke ne fakatoka mai ʻa e ngaahi fakakaukau naʻe toki hanga ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea toki hanga he Loʻau ia ʻo toe pātoloaki atu mo teletele mo sanisani, ʻo toe matala ange ia, naʻe matala pē ia ʻi he fakaʻuhinga ʻa Futa. Ē? Ka ko e mahuʻinga ia ko e Loʻau ko ʻene tānaki naʻe ako mai mei ʻAtenisi, pea ne toe tānaki atu e ngaahi fakakaukau ki ai tefito ki he filosofia ʻo e ako fakakaukau. Ē? ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē ʻa e Loʻau. Ē? ʻA ia ko e hangē ko e foki mai, Luseane, ki hoʻo fehuʻi, naʻe fakavaʻe ai ʻa e foʻi laumālie mo e foʻi ʻilo ko ia. Pea mau hanga leva ʻo hoko atu ko eni, ʻo hokosi atu, ʻo tau hoko atu ai he Loʻau. Ē, ʻo tau hoko atu ai ʻa e foʻi ʻilo ko ia, mo tānaki ki ai. He ko e pehē pē ʻe Futa ia ko e foʻi fakalea pē ʻa Sōkalatesi, ko e ako ke maʻu ʻa e ʻilo, ka ko e founga ko e fakaanga. Ē? Tatau e Loʻau ia mo ʻAtenisi, ko e ako, ʻoku ʻikai ko e ako ke maʻu ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ko e ako ke maʻu ha paʻanga, ka ke ako ke milionea, meʻa ia ʻaʻau te ke toki fai. Ko e ako ki he Loʻau, ʻa ia ʻoku kāinga ai mo ʻAtenisi, pea mo e tukuʻau mai ʻa e ako, ko e ako ke maʻu ʻa e ʻilo. Ē? Ka ko e founga mo e filosofia, pehē ʻe ʻAtenisi ia ʻoku fou ia ʻi he fakaanga, ke maʻu e ʻilo ko ia. Ko e foʻi ʻuhinga faka-Sōkalatesi ia, Luseane. Ko e ʻuhinga naʻe toki ʻai mai ʻe Futa. Pea ʻi he Loʻau, ʻo pehē Loʻau ko e founga, ko e ako, ke ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko ē kau ai mo e fakaanga mo e hā fua. Ka ko e ako ia ki he Loʻau, ke maʻu e ʻilo ke ke lava ʻo fakakaukau. ʻI he ʻuhinga e fakakaukau ʻoku ta talanoa ki ai. Ē? ʻOku toe feinga pē ʻa ʻInoke ke hū mai, ʻe Siua. Kae kehe, mahalo ko e tau talanoa ē ko ē ki he pongipongi ni, ki he vavanga ki he ako. Ko hono toe fakamanatuʻi mai pē ki he kakai, ki he tau kakai naʻe ʻikai ke nau fanongo mai he uike kuo ʻosi pe ko e uike atu. ʻIo. ʻA e mahuʻinga ko eni fakakaukau. Ako ke fakakaukau ʻa e Loʻau. He ʻoku tau ʻiloʻi pē, Siua. Tau tupu hake, te u manatuʻi ʻetau mātuʻa ʻoku nau tala mai: Ako ke poto, ke maʻu ha ngāue ke tauhi ʻaki koe mo e fāmili, pea mo mautolu, ē? Tau tupu hake meʻa ko ia, ko e meʻa pē naʻe ʻiloʻi ʻi Tonga pea ʻoku ou tui ki he ʻū fonua kehekehe. ʻA ia ko e foʻi notion ko eni pe ko e fakakaukau ko eni ko e ako ke fakakaukau, ʻoku hangē ko ē ʻoku foʻou ia ki Tonga. Ē? ʻOku foʻou ia ki hotau kakai. He ko e foʻi meʻa naʻa tau ʻiloʻi ko e ako ke maʻu ha kiʻi meʻa ke tau moʻui ʻaki mo hā fua mo hā fua. ʻIo, ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻosi mate mai, hangē ko ʻeku lave. Naʻe ʻoange ako ki he ʻilo, pea holo mai ia mei he ngaahi kuonga ko ia. ʻO he kamata ʻa e hake mai ʻa e lotu. ʻIo. Ē? ʻIo. ʻO holo mai ia, pea ko e meʻa pē naʻa tau nofo ai ko e ako ke ngāue, ko e ako maʻa e fonua, ko e ako ke langa e siasi, ko e ako ke langa e puleʻanga, ko e ako ko e ʻū taumuʻa ia, ke maʻu haʻo fale mo e hā mo e hā. Luseane, fakaʻofoʻofa ia. ʻAupito. ʻIo. Ka ʻoku ui ia he Loʻau, ko e meʻa pē ia ʻoku ke toki maʻu. ʻIo. Ko e ola pē ia ʻoku toki tau tepu atu ki ai e ako ʻo maʻu. Pe ʻe maʻu pē ia. Ē? Pe ʻe maʻu pē ia. Ko e meʻa ko ē ʻa Loʻau ia, mo e fakamamafa ko ē ʻoku nofo ia ai: Ko e hā ʻa e taumuʻa ʻo e ako? Ē? ʻIo. Sai. ʻA ia e talanoa ʻa Sōkalatesi mo e talanoa ʻa ʻAtenisi, ko e tutui ke maʻu e ʻilo. Ka ko e Loʻau ia ʻoku tānaki atu ia. Ko e ʻilo ko ia ke te lava ʻo fakakaukau. Pea ko e foʻi hala fononga pe ko e foʻi process ia ke te fou ke maʻu e ʻilo, ʻoku te fou atu ʻi he ako fakakaukau. He kapau he ʻikai ke te lava ʻo fakakaukau he taimi ʻoku te hala fononga ai ke maʻu e ʻilo, he ʻikai ke te lava kita maʻu e ʻilo. ʻOku ke sio ki ai, Luseane? ʻOku ako e tangata ke lava fakakaukau, ke lava ʻo kumi ki he ʻilo. Ko ʻene lava maʻu e ʻilo, te ne toe lava ai ʻo ngāueʻaki ke ne toe fakakaukau atu ki ha toe meʻa ʻe taha. ʻIo. Ē? ʻAlu mei he fakakaukau ʻo ngāueʻaki ʻa e fakafehufehuʻi. Sio, ko e meʻa ko ē naʻe nofo ai Sōkalatesi mo ʻAtenisi ko e ngaahi founga pē ia. Ē? Ka ko e poini ko ē ʻa Loʻau ia naʻe tuku mai ʻe Huʻakau, ko e teuteu e tangata ʻaki ʻa e ngaahi founga, ko e fakatotolo fakaʻekisipelimeni, ko e fehufehuʻi, ko e fakaanga, ko e hā fua e ngaahi founga kehekehe. Ke teuʻi ke lava tangata ke fakakaukau, ke fononga atu ai, ʻe loloto ai pea moʻoni ʻene ʻilo ha faʻahinga meʻa. Pea toe lava fakakaukau he ʻoku hangē ko e tau ʻalu mei he sitepu ki he sitepu. Fakakaukau. Ngāueʻaki ia ki he fakatotolo, mo e fakafehufehuʻi, mo e fakaanga. Toe maʻu ai fakakaukau. Toe fai atu ai foʻi fononga. Toe fakakaukau. Toe fai atu ai foʻi fononga. ʻO pehē pē. Pea ko e foʻi tōʻonga moʻui ko iá, ko e Loʻau, ko e akoʻi pē ke pehē. ʻE Luseane, ko hoʻo ʻai pea ʻosi ʻapongipongi. ʻIo. Ē, ʻikai. Ko e teuteu ko ē tangata mo e taʻahine Loʻau. Ko hoʻo ako pē, ako ʻe ia ke ngataʻanga hoʻo moʻui. Continuous. Fai pē hoʻo ngāue paʻanga ia ʻaʻau. ʻIo. ʻAi pē hoʻo tuʻunga ʻaʻau ʻi fē, mo ho lakanga ʻi fē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kovi. Kae feinga pē ke ke hanga fakamavahevaheʻi, ke ʻoua te ne hanga ʻo ʻomai, ke ne hanga ʻo tāpalasia mo tāmateʻi ʻa e akó, ʻa e taumuʻa e akó, ko e ako ke maʻu e ʻilo, ko e ako ke fakakaukau. Ē? Ka te u fakafoki. Ko e mahalo, ko e meʻa, ko e mahalo ʻe ʻilonga ai ʻa e faikehekehe ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine Loʻau. ʻIo. Mei he ʻū ako kehekehe. Ko e ʻuhinga pē ko e foʻi meʻa ko eni ko e ako ke fakakaukau. Pea kuo tau ʻosi sio tonu ʻi he liliu ʻa e tamaikí, ē? ʻIo, ʻio. Ko e kamata ko ē kei siʻi pē Loʻau he taimí ni. ʻIo. Mahalo ko Loʻau kei siʻi taha he ʻū ʻunivēsiti Pasifiki. Ka ko e tau sio ko ē ki he vave ko ē ʻa e liliu ʻa e tamaiki akó mei heʻenau kamata, nau tautautefito fanongo. ʻIo. ʻO vave pē ko ē kuo ʻi ai e kiʻi maama mai he ʻatamaí, kuo, ʻio, kamata ke nau talanoa. ʻIo. ʻE pehē fakakaukau, kuo kamata pē ko ē ke te lava ʻo fakakaukauʻi ha meʻa. ʻIo. Reason, ʻio. Kuo faingataʻa ke te... ʻIo, he ko e meʻa ia ʻoku ngāue lahi ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ko e ngaahi lea, ē? Ko e ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki faka-Tonga, hangē ko e lea ko e fifili, ē? Ko e lea, ko e ʻū lea ia naʻe mahino mai naʻe fai ngāue ia ki he thinking ʻi heʻetau society motuʻá, tefito ki he Loʻau. Ko e lea ko e hakili, ē? Ko e ʻū lea naʻe ʻuhinga tatau. Fekauʻaki mo e ʻatamaí mo ʻene fekumi. Ko e vakili, ko e hakili, ko e fekeli, ko e fehuʻi, ko e fehuʻia, ko e fekumi, ē? Ko e fifili. Ko e ʻū meʻa ko ē, ʻa eni ko ē naʻa tau kamata talanoa ki ai pea mo Huʻakau. ʻOku nau ʻi he malumalu ʻo e vavanga. Ko e vavanga ʻoku pehē ko e tamai ia mo e faʻē ʻa e fakakaukau ʻi he ʻū lea faka-Tongá. Pea ko e foʻi lea ko e fakakaukau ʻoku ʻi loto ia he vavanga. Ko e fifili ko e konga ia he vavanga. Ka ʻoku nofo leva e foʻi fale ko e vavanga, ʻo ne ʻomai kātoa ko e ʻū lea ko eni ʻi heʻetau anga fakafonua mo e tau faʻunga motuʻa. ʻO ne hanga ʻo teke ai ʻatamai e tangatá he tau tukuʻau mai, ke ʻoua te ke toe fakamahuʻingaʻi mai ha meʻa ka ke nofo ʻi he fekumi taʻetuku, taʻemamotu. Pea ʻoku ʻai e foʻi lea ko e vavanga ia, ʻoku ʻai ia ki he kau pulotu faʻu taʻanga, pulotu hiva. ʻOku ʻai kinautolu ia ko e Haʻa Vavanga. He ko e kau pulotu haka. He ko e ʻū lea ko e ngaahi pulotu hiva, pulotu haka. He ʻa ia ʻoku ʻai e ʻū lea ko ē kia nautolu he ko e hā? Ko e fakamatala ko ē ʻa Palōfesa ʻOkusitino Māhina ki heʻenau faʻahinga fakaʻekeʻeke kau punake, kau pulotu pea mo Huʻakau he kamata ko ē ʻAtenisi. Ko ʻenau ō atu ko ē ki he kau punaké mo e kau pulotú. Naʻa nau nofo pē ʻi honau fanga kiʻi fale Tonga, ē? Pea naʻe ʻi ai ʻenau talanoa ʻoku ou tui ko Malukava, kapau tonu ʻeku maʻú, ʻi Tatakamotonga. Naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi ava ia he ʻato ko ē hono falé, pea ko ʻene fakamatala ko ē kia Māhina naʻá ne pehē, he talanoa ʻa Māhina, ʻe talaange ko e taimi ko ē ʻoku fakakaukau ai mo vavanga ʻokú ne siofi e kiʻi foʻi ava ko iá he ʻoku ʻalu ia, ʻalu ki ʻolunga ke ʻasi mai ai e maama. Ka ko ʻeku poini Luseane ke toki meʻa ke talanoa ke fakaikiiki. Ko ʻeku poini, ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga ai e fakakaukau mo e vavanga ʻi heʻetau anga fakafonua. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko ē mei he ngaahi sivilaise motuʻá. Ka ʻi ai ha sivilaise naʻe māʻolunga e vavanga mo e fakakaukau ʻi he ʻuhinga ko ē ʻokú ta talanoa ki aí, pea naʻe māʻolunga ʻaupito leva ʻenau sivilaisé mo e ʻiló. He ʻoku makatuʻunga e maʻu e ʻilo foʻou mo e ʻilo loloto ʻo faʻu ʻaki e ngaahi ʻemipaea lalahi ʻa māmaní ko e ʻuhingá ko e kakai ko ē naʻa nau hanga ʻo vavangaʻi. Ē? Pea ʻoku foki mai leva e Loʻau ia ki he tau filosofia. ʻOku feinga ke teuteuʻi e tamasiʻi ia mo e taʻahine, ʻalu pē ia ʻo fai ʻene ngāue, ʻalu pē ia ki he ngaahi tuʻunga fakasōsiale mo e hā fua, ngaahi meʻa, ʻalu ʻo milionea. Kae teuteuʻi ke ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻi he ʻatamaí, ko e malavaʻanga ʻa e tangata mo e fefine ke fakakaukau mo vavanga he ʻuhinga ko eni ʻoku tau talanoa mo ta talanoa ki aí. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku pehē ke ʻai hake pē ia ha māhina ʻe taha, māhina ʻe ua, ʻi ha taʻu ʻe fiha. Ko e meʻa ko ē ʻoku akoʻi mei he tamasiʻi ia mo e taʻahine Loʻau ke ne tōʻonga moʻui, is a way of life. Pea kuo pau leva ke te ako kita ia he taimi lahi mo ʻete tuku moʻui ki ai, ke te malava, ke te maʻu ʻa e foʻi laumālie mo e foʻi mahino ko iá. He ʻikai ke te haʻu kita ia ki he Loʻau, haʻu pē ia pea ʻosi pea te ʻalu. ʻIkai ke te maʻu ʻe kita e meʻa ko iá. Ko e meʻa ia ʻoku pau ke fai e foaki moʻui, fai ʻete tuku moʻui, pea te ako ke te moʻui ʻaki, fai foʻi kalusefai, hangē ko e ngaahi akonaki fakalotu, ko e meʻa kotoa pē, kuo pau ke fai e kalusefai ki ai, pea lava ke ke maʻu ʻa e taumuʻa ʻo e meʻa ko iá. Pea ʻoku pehē, he ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki loloto, ki talanoa ki ai Luseane. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ko eni ki he Loʻau, ʻa e meʻa ko e vavanga mo e fakakaukau. ʻIo. He ko e anga ko ē mahino ʻoku haʻu ki he Loʻau, ko e lahi e ngaahi tōnounou ʻi heʻetau fai fatongia mo ʻetau ngāue, ko e ʻuhinga ko e mamaha ʻa e foʻi loloto, ʻoku ʻikai ke loloto ʻa e meʻa ko e fakakaukau ki ha faʻahinga meʻa, mo hono ʻiloʻi, mo hono mahinoʻi moʻoni ha faʻahinga meʻa. Ē? ʻA ia ka u fakafoki atu ʻe Luseane, ē? Kae kehe ʻe kāinga, houʻeiki mo kāinga, kuo aʻu ki he taimi ko eni ke tau, ke fakaʻosi e polokalama ko eni. ʻIo, toe tau miniti ʻe 14, 16 e taimi. ʻŌ, ʻio. Mahalo ʻe hala ʻeku uasi ʻaʻaku ia he ʻeku sio uasi. Kae kehe, mahalo ko e talanoa mahuʻinga ʻaupito ia ʻe Siosiua. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ka ʻoku, ʻe toe lele pē ʻa e polokalama, mahalo ʻe toe feinga ke fai ha hiki mo e palōfesa ko eni. ʻIo. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻene ʻū fakakaukau ko eni ʻo fekauʻaki mo e fakakaukau, pe ko e ako ke fakakaukau. He ko e foʻi filosofia ko eni, ko e filosofia ʻaʻana. Mālie. ʻI hoʻomou talatalanoa mei he Loʻau Research Society ʻo fai mai ki hono fokotuʻu e ʻUnivēsiti Loʻau, pe ko e hā koā ʻa e filosofia ʻa e ako ko eni, ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. ʻO faifai pē ko ē ʻo pehē leva ʻe ʻInoke Fotu, ko e ako ke fakakaukau. Ia. Pea ko e ʻalu pē taimi mo ʻetau kamata ko ē ke te mahuʻingaʻia mo te understand ʻa e ʻuhinga meʻa ko ē ko e ako ki he fakakaukau. Ia. Kae kehe, kāinga, ko e meʻa ko ē te ma feinga ki ai, feinga ki ai ʻa Siosiua, ke ʻomai ʻa ʻInoke Fotu, mahalo ko e feinga ki ʻapō, ke toe fai ha hiki. ʻIo, ʻe toe, he ko e, ʻio, he naʻe ʻi loto ʻa Huʻakau pea toe mole atu ia ki tuʻa, pea ʻoku, ko e foʻi palopalema, ko ʻeta foʻi lele ko eni ʻoku ʻikai ke lava ke toe fakahū mai. Ē? ʻIkai ke toe lava ke fakahū mai, ke seti, ke hū mai, ko e ʻuhinga pē ia, he kapau ʻe toe fakahū mai ia, ko ʻeta ʻalu ko ē ki ai ʻe mate leva ʻetau polokalama. Ē? ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke u toe lava ʻo ʻomai ki loto, naʻe sai pē kapau naʻe kei ʻi loto pē, ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke toe lava hū mai ai, he ko ʻeku liliu pē ki ai, ʻoku tau ʻalu tautolu ki ai. Ē? Ke fakahū mai ki loto. ʻA ia ko e mahuʻinga meʻa ko e ako fakatekinolosia. Ko Palōfesa ʻIlaiase ʻOfa, ʻoku ne hanga ʻo fai ʻa e meʻa ko eni ko e tekinolosia mo e IT, mo e meʻa ki he computer mo e ʻū meʻa kātoa ko iá. Pea ʻoku lele ʻa e koosi ʻaʻana pea mo e palōfesa ko eni. Pea ʻoku ou fanongo mai mahalo ʻe toe hoko atu e ako, he ko e ako ko eni, ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku foʻou maʻu pē ia he taimi kotoa, pea ʻoku mahuʻinga ke te ʻilo ʻete meʻa ʻoku fai, pea ʻoku very difficult ʻaupito. He ʻikai pē ke te attempt ia ke fai koosi ko ena ʻa ʻIlaiase. Even though mahalo ʻoku tonu ke u fai ha kiʻi koosi ʻa ʻIlaiase, ke u kiʻi tokoni kia Siosiua hano fakalele meʻa ko eni. Kae kehe, tau hope ki ʻanai pe ko ki ʻapō, ʻe lava ke hū mai ʻa ʻInoke Fotu. ʻIo, ko e, ʻio, he ko e Loʻau mo Māmani ʻa eni, ko ʻetau nofo pē eni he kaveinga ʻa e ako, ē? Pea ʻe toe fakahū mai pē ʻa Huʻakau ia ke haʻu he ko ʻetau lelelele atu mo ia, ko e foʻi polokalama ko eni, ko e foʻi polokalama pē kia koe, pea mo hono fakaʻekeʻeke maua ʻi he ngaahi kaveinga kehekehe ka ʻoku tau kamata he ako. Pea ʻoku kehe leva e ngaahi polokalama kehe ia, ʻe hū mai ai hangē ko ʻetau kau poate mo ʻetau kau ako, ē, kae tuʻu maʻu, ka ko e foʻi polokalama ko eni, ē, ka te tau lelelele atu tautolu he ako, he fuʻu lahi ʻaupito e ʻū meʻa ia ke fai hano talanoaʻi ʻe Luseane, pea ʻoku kamata fai mo e ngāue ʻi Tonga, tuku kehe ange ngaahi meʻa ʻa māmani fekauʻaki mo e ako, ke fai ke fokotuʻu ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga. Ē? ʻIo. ʻA ia ko e talu eni ia, ko e foʻi langi mamaʻo foki eni ia ʻa Tupou IV, ʻa Tāufaʻāhau Tupou IV ke fokotuʻu ha National University. Pea naʻe poupou ki ai ʻa Toketā Huʻakavameiliku, ē? Pea toe hangē ʻoku, naʻe hū ange ko ē ʻi USP, pea hangē ʻoku kiʻi hōloa mai ai eni. ʻO aʻu mai ko eni ka ʻoku toe langaʻi mai eni ia, langaʻi mai ia ʻe he Minisitā Ako ʻo e ʻaho ní, ʻe Huʻakavameiliku ʻo e ʻaho ní. Mālie. Naʻe, ʻene meʻa naʻá ne pehē, ʻoku mahuʻinga ke toe fakamoʻui mai ʻa e foʻi langi mamaʻo ko ē ʻa Tāufaʻāhau Tupou IV ke ʻi ai haʻatau ʻunivēsiti fakafonua. Ē? He naʻe pehē ʻe he ngaahi fonua Pasifiki ia ko e ʻunivēsiti fakafonua ʻa ʻAtenisi ʻi he 70, 80 mo e 90. ʻO toki mahino kia kinautolu ia, ki he ngaahi ʻunivēsiti ʻi he Pasifiki mo muli, ʻoku ʻikai ko ha ʻunivēsiti fakafonua ʻAositelēlia, ko e ʻunivēsiti pē ia fakataautaha, private, ē? Pea ʻoku holo ʻa ʻAtenisi ia, ka ko e tau hake eni Loʻau. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻunivēsiti ʻi Tonga. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ní naʻe fakahā mai ʻe he tangata māʻolunga ʻa e puleʻanga kiate au he taʻu kuo ʻosi, pe ko e ʻi he taʻu atu he taimi ʻi Tonga. ʻOku fai e sio ko ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau, ʻa e ngaahi founga ki hono fokotuʻu e ʻunivēsiti ko eni, pea naʻá ku talanoa ki ai mo Huʻakau ʻanepō. Ko e founga ʻe taha naʻá ku pehē, ko e fakatahatahaʻi mai ʻo e ʻunivēsiti, ʻo e ʻapiako māʻolunga ko ē tertiary educational institute ʻi Tonga, kau ai mo e ʻunivēsiti, ʻo faʻu ʻaki e foʻi national university, ʻunivēsiti fakafonua. Fakakaukau ʻe taha. Fakakaukau ʻe taha, ko e faʻu pē ʻa e foʻi ʻunivēsiti foʻou pē. Ē? Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni, he naʻe fuʻu fuoloa hono talanoaʻi mo e ngaahi ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ke u lave ʻi he ngaahi ʻuhinga, naʻe toe hangē ʻoku mole atu ʻa e fakakaukau, ka ko hono toe ʻomi ko eni ʻe Huʻakavameiliku, mahuʻinga leva ke fai ha tālanga mo ha sio ki ai. Pe ko fē ʻa e foʻi founga ia ʻe fai ʻe he puleʻanga. Ē? ʻA ia ko e foʻi fakahoko foki kiate au naʻe pehē ʻe ʻomai ʻa e ngaahi tertiary institute, ʻomai ʻo fakatahatahaʻi, ʻo ʻai ko e national, pe ko e ʻai pē foʻi university foʻou. Ko e hā e meʻa ʻoku lava ai ʻe Fisi mo Papua New Guinea, mo Samoa, mo meʻa? ʻA ia ko e naʻe ʻuluaki ʻomai e ako ia ki Tonga. Ē? Ko e ako naʻe ʻuluaki kamata ʻi Tonga he Pasifiki he ngaahi ʻotu motu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ako he ngaahi. Naʻe ʻuluaki lele ʻaki ʻe Moulitoni e ako ʻo tau university pē he senituli 19, naʻe fai ai e ʻū ako tipiloma ʻa Moulitoni, ʻa e Loumaile mo e meʻa. Naʻe ʻosi ʻave e ako ia ʻo fakatatau ia ki Oxford, he ko e ʻū foaki ko ē ʻa e Loumaile ko ē mo e meʻa ʻa Moulitoni ko e meʻa fakaʻunivēsiti ia. Ē? Ka ko tautolu ia naʻa tau aʻu ki he tuʻunga ko ia pea holo ia. Pea ʻoku ʻalu hake leva ʻa e ʻū meʻa ia ko ē naʻa nau fokotuʻu university, mālō mo e fokotuʻu ʻe Palōfesa Futa Helu e university ke tau kiʻi ngali lelei ai he naʻe kamata ʻa e meʻa, ʻa e ako ʻi Tonga, pea toki fakamafola. Ko e hā e ʻuhinga mālohi ko ē naʻe holo ai ia mei he foʻi level ko ē naʻe fokotuʻu ko ē ʻe Toketā Moulitoni? ʻŌ, ko e holo pē he ʻuhinga ko ē naʻá ku lave ki ai, ko e holo he feinga ke afeʻi ke ʻalu ki he ako ngāue. Manatuʻi naʻe ʻai ʻe Moulitoni ia e fokotuʻu e ako ia hangē ia ko e faʻahinga ako ko ē ʻa ʻAtenisi. Nofo ia ʻi he ako fakaʻekatēmika fakaʻatamai. Pea toki fika ua e ako ngāue kia Moulitoni. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻalu ai e ako ia māʻolunga pehē. Ē? He naʻe fakamuʻomuʻa ʻe Moulitoni ia e ako ke fakakaukau pe vavanga, pea fika ua e ako ko ē ke ngāue. Ko ʻene holo ʻana ia ko e fulihi ia he kau misinale kimui ke ʻalu e ako ia ke fakamamafaʻi e ako ke lava fakalele siasi, ke ako ke lava fakalele fonua. ʻAlu e taumuʻa ngāue ia ʻo ʻuluaki. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ia ki ai, ʻoku ʻi ai e tohi ia ki ai ʻa e tangata toketā naʻe faiako, fuofua puleako ko ē ʻo Kolisi Tonga. Tangata linguistic mei heni, ē? Mei ʻAositelēlia ni, ē? ʻOku lolotonga fai ʻema fakatotolo mo Palōfesa Huʻakau, ʻoku maʻu ʻe Palōfesa Huʻakau ʻene ʻū tohi naʻá ne toki maʻu ʻi Senē ʻi he fea. Ē? ʻA e tama ko ē naʻe fuofua puleako ko ē Kolisi Tonga. He ko e tama pālangi. Tama pālangi ko Johnson, ma ngalo ʻa hono fakaiku e tama. Ka naʻá ma talanoa ki ai he ʻokú ma sio. Naʻe fai polokalama ʻa Huʻakau ʻaneafi pea mo Solovesitā he VPON naʻá ne talanoa ki he tama. ʻA ia ko ʻene pehē ko e tama ko ia ʻoku siʻisiʻi ʻetau talanoa ki ai mo e talanoa ki ai Kolisi Tonga. He ko e tama ko ia ko e tama ia naʻá ne fuofua faʻu e ʻū tikisinali, kau hono faʻu e ʻū tikisinali faka-Tonga. Ka naʻe ʻikai ke pulusi. Ē? ʻA ia pea ko e fakamatala, manatuʻi, mavahe ko ē ʻetau fakaʻau he foʻi ngāngāʻehu mo Faifekau Toketā mo ʻIkani Moulitoni, ʻo fokotuʻu e Kolisi Tonga. Pea ne ʻomi leva e tama ko eni mei heni ʻo ʻalu ange ʻo puleako. ʻA ia ko e linguist, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga naʻá ne hanga ai ʻo fuofua faʻu e ʻū tikisinali. Ka naʻe ʻikai ke ngāueʻaki, ka mālohi pē ʻa e ʻū tikisinali ʻa Kolokota pea mo e kau tama misinale pea mo e huangoa ʻa Edward, ē? Ka ko e ʻoku lave pē ki ai he ta ʻalu ki ai, ko e fehuʻi ko ē pe ko e hā e meʻa naʻe holo ai e ako. ʻIo. Ē? Lele pē ako ia kae holo ʻi he ako ko ē ki he fakakaukau, ke fika ʻuluaki. ʻIo, mo e level ko ē mei he university ki he technical. ʻIo, he ko e ʻoku lave ki ai, he naʻe tuai ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ke fai mo fokotuʻu haʻatau university fakafonua. ʻIkai ke u ʻilo ki he ʻuhinga, ʻalu Siani pea kau mahalo mo e huʻanga ʻa e USP. ʻAsi ngai mo e toe fuʻu vālau lahi ko ē naʻe hoko ʻi he USP, ʻoku totonu leva ke tuʻu fefeka mai ʻa Huʻakavameiliku, tapu mo ia, ke fokotuʻu haʻatau university. Pe ko e hā e faʻahinga founga ʻa e puleʻanga mo ʻenau fokotuʻutuʻu ko ē ke tau kau ai. Kae lava leva ke ʻoua te tau toe fakafalala, he ko e USP eni ia ʻe faifai ʻe ʻalu pē ʻenau kē, ʻenau tuʻu ke nau movete. Kuo kamata ke talamai he fanga kiʻi ʻotu motu eni, ʻe te nau mavahe, nau tō lue foʻi kē ko eni he Chancellor ʻo ʻai ʻenau university. Ē? Pea ʻoku sai ko e ka Haʻamoa ia pea mo, sio ko Fisi ē, lolotonga pē ko ē USP, toe fokotuʻu ia ʻene National University. Ē? ʻA ia ʻoku sai Haʻamoa, sai Papua New Guinea, ko tautolu eni māʻolunga taha ʻetau ako, kau toketā mo e kau maʻa, tokolahi taha per capita, ē? ʻIo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau university fakafonua. Ka ke hangē ko e lau ʻa Sio, sometimes ko e crisis, ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu hake e meʻa foʻou. ʻIo. ʻA ia mahalo hopefully, Toketā Huʻakavameiliku, tapu mo ia. Mahalo ko e meʻa eni ko ē te ne hanga ʻo engineer ʻi ke fokotuʻu mai ʻetau ʻapiako, pe ko ʻetau university foʻou ko eni ki Tonga, which would be very welcome. Ka ke Sio, kuo mei ʻosi ʻetau taimi. ʻIo. ʻOku toe ʻi ai haʻo fakakaukau pe ko haʻo add in mai ki he talanoa ʻi he pongipongi ni kae fakaʻosi e polokalama? ʻIo, ko e fakaʻamu pē ke toe vilo mai ʻetau Loʻau Māmani, mahalo ko e uike kahaʻu ko e polokalama kehe ia ʻi he Falaite, pea ʻoku ou sio ki he Falaite hoko mai, lele pē foki hoʻomou polokalama Tokonaki ʻamoutolu ia, storytelling. Ka ʻoku ou sio ki he Falaite hoko mai ke toe fakafoki mai ʻa Huʻakau ke tau ʻai e Loʻau mo Māmani hono tolu. Ē? He ko maumau na ta kamata atu mo ua pea ko ʻene toe feinga ko ē. Naʻe totonu ke ʻoua toe hū ki tuʻa, hū ia ko ē ki tuʻa ʻo toe log in mai ʻo fihia ia. Ē? ʻIo, ʻio. Ka ʻoku sai pē ia ē, Luseane. Manu pē Sio ko au mo Huʻakau ko ē ke ma fuʻu understand ʻa e technology ko eni ʻetau polokalama. ʻIo. He ʻoku ou ʻilo naʻa ku fai ʻa e meʻa tatau pē he uike kuo ʻosi pea ke toe kamata he ʻoku ou tuʻu au ʻalu kae ngalo ia au kuo ʻosi lele ʻa e foʻi recording, ē. Kae kehe mālō ʻaupito e kāinga, houʻeiki mo e kāinga ʻoku mou meʻa mai he pongipongi ni ki he polokalama ko eni ʻa e Loʻau mo Māmani ʻa e University Loʻau. Pea ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito e Vavanga ki he Ako. ʻE toe hoko atu pē polokalama ko ia ki he uike kahaʻu pe ko e uike tuʻa he ʻoku ʻotu laine mai ʻū polokalama mahuʻinga ʻaupito ke fakahoko atu mei he mītia faifio. ʻIo. Ko ʻapongipongi, mou manatuʻi ke mou tune in, ko e 11, ʻe ʻi heni ai e taha ʻi heʻemau kōmiti pule ʻa e University Loʻau. ʻI he poate, ʻi he poate talāsiti, ʻio. ʻA ia ko Luisa Lātūkefu. Mālie. Ke ne hanga ʻo hopo ki he storytelling ʻa e kakai lalahi. ʻIo, ʻio. Naʻe lele fānau he uike kuo ʻosi, ko Solomone ia. Ko Luisa Lātūkefu eni ʻi he ʻapongipongi. Pea ʻoku ou look forward ʻaupito he ko e fefine mahuʻinga eni ke fai ki ai e talanoa. Pea fai ʻene talanoa ki heʻene fuʻu moʻui busy mo ʻene ʻū ngāue lahi ʻoku fai ʻi Kenipela mo muli. Kae kehe, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, pea ʻoku fakafiefia Luseane ko Luisa eni mo Lātūkefu naʻa nau ō mai. Fakahoko atu ai pē ke teuteu ki hoʻomou polokalama. Pea ko e kamata fakaʻosi eni ē Siua. He ko e haʻu ko ena ʻa Luisa ki he polokalama, kuo pau leva ke hū mai ia ʻo kau he polokalama ko eni ʻo hoko atu e fakaʻekeʻeke ʻo e kakai ko eni ʻoku ʻIo, ko e kamata eni ko ē, he kau mai Luisa ia ki he ngaahi polokalama angamaheni, ko e hangē ko ʻInoke, ko e kau mēmipa poate. ʻIo. Ko e pē ʻa e ngaahi polokalama maheni. Kuo pāhia e kakai he sio mai kia au. Ke fakafetongi ʻaki ke hū mai ʻa Luisa mo hono fofonga malimali ki he polokalama ko eni. ʻIo. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu mei he University Loʻau, ko au Luseane Lafitani. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Ka mou meʻa ā.